Azul-nwen. Afgan dat ldin tɣawsiwin lli sidrus ma ɣ-tent-iẓra. Rnu imik n-tbayurt, rdi-t-ildi uggar. Waxxa, smanik? Tiɣawsiwin lli ssusumn, ur akka flasnt itmaṭal wawal. Mac tiɣawsiwin lli gtlat ɣbnt, da itmaṭal uggar. Ẓr ɣar mnack n-taylalin ad yaqlayn, ar ttrusen kraygat tasint, neɣ kraygat tustat. Ur illi mad flasnt isawal. Mac iɣ tbbaqi kra n-yat, neɣ iɣd iḍḍr zg ignna, amaḍal akk ur flas isawal. Ssanf taylalin s-tga. Middn da iswwrin g igr n-usnɣms ad-nna, cuf tivi s-umday. Frknaɣ, ɣmk ad-afɣ akkan tiɣawsiwin da n-ttiri. Imma srḥnaɣ inɣmisen, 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 inɣmisen. Aɛlliɣ iggut mayan, hawwi-d ila natig, hawwi-d tur ilin. Ur sul tufit ad-tsnmalat. S-ɣmka ittwskr yan ufgan, lli sizgr ad-asnk s-wassaɣ, ayafu n-tiddugra. Tiddugra tga-t rrasmaliya, capitalism. Rad nfk yan umday fad ad-nrms uggar. Yan wass giwrɣ f-jjij ɣ-suydit lkm tbrat n-yan umddakl. Inna-yi han yan umhddr mqqurn g-umaḍal irẓm i-tmɣart ur d-irssiw yamya. Aywa, ilmma dduɣ ar-tazzalɣ ad ẓrɣ imsawaḍn lli ṭṭfarɣ, niɣ mu'tirin lli ṭṭfarɣ, ma rad inin f-maya. Imik ifɣ-d yan usus n-yat tsbrdila tfjjij g-ddu vidyu. Uhu mnck ad-tskar ɣid, uhu mnck ad-tskar ɣ-Fransa. K-tgira imik d-isbḍ ixti ɣrad n-wayur. Ackid, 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 ackid. Fad ad-ur gɣ ayafu n-tiddugra ma rad-skr? Rad-ak-iniɣ ayafu n-tiddugra tgit, tgit, nkki ula kiyin. Lliɣ ukan tkcmt s-ufacebook, neɣ kra n-wansa lli tirwas, neɣ timaynna rizzigiz. Rad-tskrt ɣaylli mi ttinin s-wingm amaẓan, niɣ s-wingm amazɣan. Twissan barra g-umaḍal s-critical thinking. Ha, fad ad-ur tlɣit g il n-imlan. Ad-ur tlɣit, ad-ur tɣrqt g il, lbḥr, imlan, mɛlumat.